ܫܠܡܐ ܥܠܘܟܘܢ ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܝ ܡܘܚܒ̈ܐ. ܓܘ ܚܠܩܬܐ ܕܥܒܪ ܚܙܐ ܠܢ ܕܥܒܪ ܣܘܥܪܢܐ، ܣܘܪܥܦܐ ܕܣܘܥܪܢܐ ܓܘ ܙܒܢܐ ܕܥܒܪ ܡܬܚܡܐ ܝܢ ܦܫܝܛܐ، ماضي بسيط، simple past. ܘܐܡܝܪܢ ܩܕ ܝܠܗ ܬܪܝ ܦܨܠ̈ܐ، ܘܚܙܐ ܠܢ ܦܨܠܐ ܩܕܡܝܐ ܕܝܗ، ܡܢ ܥܩܪܐ ܬܠܝܬܝܐ ܒܟܠܗ ܦܨܠܗ ܘܥܩܪܐ ܪܒܝܥܝܐ ܒܟܠܗ ܦܨܠܗ. ܐܕܝܐ ܒܬ ܚܙܚ ܦܨܠܐ ܕܬܪܝ، ܦܨܠܐ ܕܬܪܝ ܕܐܗܐ ܣܘܪܥܦܐ ܕܙܒܢܐ ܕܥܒܪ ܡܬܚܡܐ. ܦܨܠܐ ܬܪܝܢܐ ܕܝܗ ܟܐ ܦܐܫ ܡܘܦܠܚܐ ܩܐ ܣܘܥܪܢܐ ܡܫܢܝܢܐ ܐܚܟܝ. ܝܥܢܝ ܣܘܥܪܢܐ ܡܫܢܝܢܐ فعل متعدي. ܐܢ ܝܠܗ ܣܘܥܪܢܐ ܕܒܝܩܐ، ܠܐ ܡܫܢܝܢܐ، ܝܥܢܝ لازم، ܝܥܢܝ intransitive verb، ܠܐ ܡܘܗܐ ܡܦܠܚܚ ܠܗ ܐܗܐ. ܐܗܐ ܟܐ ܡܦܠܚܚ ܠܗ ܐܚܟܝ، ܐܗܐ ܦܨܠܐ ܕܬܪܝ، ܩܐ ܣܘܥܪܢܐ ܕܝܠܗ ܡܫܢܝܢܐ، ܝܥܢܝ ܐܝܬܠܗ ܚܫܘܫܐ، ܘܐܝܡܢ ܕܚܫܘܫܐ ܗܘܐ ܐܣܟܡܐ ܕܚܠܦܫܡܐ، ܐܝܡܢ ܕܚܫܘܫܐ ܕܐܗܐ ܣܘܥܪܢܐ ܡܫܢܝܢܐ ܗܘܐ ܡܘܬܒܐ ܓܘ ܐܣܟܡܐ ܕܚܠܦܫܡܐ، ܠܐ ܗܘܐ ܫܡܐ ܩܪܝܚܐ، ܐܝܢܐ ܚܠܦܫܡܐ ܕܝܗ، ܚܠܦܫܡܐ ܕܫܡܐ، ܗܝ ܥܕܢܐ ܡܨܚ ܡܦܠܚܚ ܐܗܐ ܦܨܠܐ، ܘܪܒܐ ܣܘܕܢܐ ܝܠܗ، ܐܘܦ ܐܗܐ ܒܗܝܪܢ ܪܒܐ، ܗܝܪܢܐ ܝܠܗ ܩܐ ܫܥܪ̈ܐ، ܩܐ ܙܡܪ̈ܝܬܐ، ܡܣܒܒ ܐܝܬܠܗ ܟܝܘܠܐ ܕܝܗ ܦܪܝܫܐ ܝܠܗ ܡܢ ܕܗܘ ܐܚܪܢܐ، ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܗܝܪ ܩܐ ܕܐܢܝ ܫܘܠܢ̈ܐ، ܩܐ ܫܥܪ̈ܐ، ܩܐ ܙܡܪ̈ܝܬܐ. ܐܗܐ ܦܨܠܐ ܕܬܪܝ ܟܐ ܦܐܫ ܡܛܘܪܣܐ ܡܢ ܙܒܢܐ ܕܩܐܡ ܥܝܕܝܐ. ܠܐ ܡܚܕܘܬܐ ܩܕܡܝܐ، ܐܡܪܢ ܦܨܠܐ ܩܕܡܝܐ ܟܐ ܦܐܫ ܛܘܪܣܐ ܡܢ ܥܩܪܐ ܕܣܘܥܪܢܐ. ܐܗܐ ܐܝܢܐ ܟܐ ܦܐܫ ܛܘܪܣܐ ܡܢ ܙܒܢܐ ܕܩܐܡ ܥܝܕܝܐ. ܚܙܝ ܙܒܢܐ ܕܩܐܡ ܥܝܕܝܐ ܩܡ ܚܙܚ ܠܗ ܠܥܠ. ܗܘ ܕܝܠܗ ܫܩܠ ܟܐ ܘܚܪܬܐ ܥܩܪܐ، ܡܘܙܝܕܐ ܥܠܗ ܐܬܘܬܐ ܦܪܨܘܦܝܬܐ. ܡܨܝܬܘܢ ܕܪܝܬܘܢ ܚܙܝܬܘܢ. ܐܕܝܐ ܒܬ ܚܙܚ ܠܗ ܒܘܫ، ܒܬ ܗܘܐ ܩܪܝܚܐ ܒܛܘܦܣܐ ܕܝܗܒܚ ܠܗ. ܡܢ ܙܒܢܐ ܕܩܐܡ ܥܝܕܝܐ ܟܐ ܦܐܫ ܛܘܪܣܐ، ܕܒܝܫܐ ܒܝܗ ܚܠܦܫܡܐ ܚܫܘܫܐ، ܘܡܢ ܩܕܡ ܡܢܗ ܡܘܬܒܐ ܗܓܝܢܐ ܩܡ ܡܢ ܓܒܐ ܕܟܐ. ܟܐ ܬܚܪܝܬܘܢ ܐܝܟ ܕܐܡܪܝ ܓܘ ܩܐܡ ܥܝܕܝܐ ܟܐ ܡܬܒܚ ܟܐ ܡܢ ܩܕܡ ܣܘܥܪܢܐ. ܠܐܟܐ ܡܢ ܓܒܐ ܕܟܐ ܒܬ ܡܬܒܚ ܩܡ. ܐܝܟ، ܐܢܬ ܩܡ ܫܒܩܬ ܠܝ. ܩܐܡ ܥܝܕܝܐ ܝܗܘܐ ܟܐ ܫܒܩܬ ܠܝ. ܟܐ ܫܒܩܬ، ܟܐ ܫܒܩܬ ܠܝ. ܐܟܠܗ، ܐܢܬ ܩܡ ܫܒܩܬ ܠܝ. ܠܐ ܩܕܡ ܒܕܠܬ، ܠܝܬ ܓܘܗ ܕܠܬ، ܘܠܐ ܙܩܦܐ ܝܠܗ، ܐܝܢܐ ܦܬܚܐ ܘܡܝܡ. ܚܕ ܗܓܝܢܐ ܐܚܪܢܐ ܝܠܗ، ܚܕ ܚܒܪܐ ܐܚܪܢܐ ܝܠܗ. ܩܡ، ܩܡ ܫܒܩܬ ܠܝ. ܩܡ ܫܒܩܬ ܠܝ. ܒܩܐܡ، ܒܕܗܘ ܦܨܠܐ ܩܕܡܝܐ ܡܨܚ ܐܡܪܚ ܫܒܩ ܠܘܟ ܐܠܝ. ܫܒܩ ܠܘܟ ܐܠܝ، ܩܡ ܫܒܩܬ ܠܝ. ܡܢ ܓܒܐ ܕܫܒܩ ܠܘܟ ܐܠܝ، ܩܡ ܫܒܩܬ ܠܝ. ܐܫܘܪ ܩܡ ܚܙܐ ܠܘܟ، ܩܡ ܚܙܐ ܠܘܟ. ܐܢܐ ܩܡ ܦܚܠܢ ܠܘܟ، ܝܢ ܦܚܠܢ ܠܘܟ، ܝܢ ܦܚܠܢ ܠܘܟ، ܠܐ. ܠܐܟܐ ܒܟܬܒܐ ܝܘܢ ܚܕ ܠܘܚܐ، ܒܟܬܒܐ ܝܘܢ ܬܪܘܝ ܐܢܐ ܦܨܠ̈ܐ. ܦܨܠܐ ܩܕܡܝܐ ܥܡ ܚܠܦܫܡܐ، ܐܝܢܐ ܠܐ ܕܒܝܫܐ ܒܝܗ، ܒܦܨܠܐ ܩܕܡܝܐ، ܘܗܪ ܗܕܟ ܙܐ ܐܗܐ ܦܨܠܐ ܕܬܪܝ. ܩܕ ܗܘܝܐ ܣܣܢܝ ܡܬܚܡܬܐ، ܝܥܢܝ ܩܪܢ ܗܘܬܐ ܒܝܠܗ، compare ܗܘܬܐ ܒܝܠܗ، ܩܕ ܐܢܫܐ ܒܘܫ ܦܪܡܝ ܠܗ. ܐܘܟܝ. ܦܨܠܐ ܩܕܡܝܐ، ܦܨܠܐ ܕܬܪܝ. ܕܫܩܠܚ ܟܠ ܦܪܨܘܦܐ. ܦܪܨܘܦܐ ܩܕܡܝܐ ܚܕܢܝܐ ܗܘܐ ܕܟܪܢܝܐ، ܐܝܡܢ ܕܝܠܗ ܐܘܢ ܥܒܕܢܐ ܕܣܘܥܪܢܐ. ܘܐܢ ܦܪܨܘܦܐ ܐܚܪܢܐ ܝܠܗ ܚܫܘܫܐ ܕܝܗ، ܕܐܗܐ ܣܘܥܪܢܐ، ܚܫܘܫܐ ܕܝܗ، ܘܡܘܬܒܐ ܓܘ ܦܨܠܬ ܐܣܟܡܐ ܕܚܠܦܫܡܐ. ܐܢܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܒܬ ܐܢܫܐ ܦܪܡܝ ܠܗ ܒܝܕ ܐܢܐ ܛܘܦܣ̈ܐ ܒܝܗܒܢ ܠܗ. ܩܐ ܛܘܦܣܐ ܒܫܩܠܚ ܦܪܨܘܦܐ ܩܕܡܝܐ ܚܕܢܝܐ ܕܟܪܢܝܐ ܥܒܘܕܐ، ܐܘܐ ܥܒܘܕܐ ܝܠܗ. ܐܢܝ ܐܚܪ̈ܢܐ، ܝܥܢܝ ܦܪܨܘܦܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܟܠܗ ܚܫܘܫ. ܕܐܟܝ ܒܬ ܡܦܠܚܚ ܠܗ ܐܗܐ ܣܘܪܥܦܐ ܕܥܒܪ ܡܬܚܡܐ. ܦܨܠܐ ܩܕܡܝܐ ܕܝܗ ܫܒܩ ܠܝ ܐܠܘܟ. ܡܨܚ ܠܐܟܐ ܠܐ ܠܙܡ ܕܐܡܪܚ ܚܠܦܫܡܐ، ܡܨܚ ܐܡܪܚ ܫܒܩ ܠܝ ܠܦܛܪܘܣ، ܫܒܩ ܠܝ ܠܒܒܝ، ܫܒܩ ܠܝ ܠܝܡܝ، ܫܒܩ ܠܝ ܠܒܝܬܝ، ܫܒܩ ܠܝ ܐܠܘܟ، ܫܒܩ ܠܝ ܐܠܘܟ، ܫܒܩ ܠܝ ܐܠܘܟ، ܩܡ ܫܒܩܢ ܠܘܟ. ܩܡ ܫܒܩܢ ܠܘܟ، ܝܥܢܝ ܩܡ ܫܒܩܢܘܟ ܕܠܐ ܠܡܕ، ܐܝܟ ܕܐܡܪܝ ܡܨܚ ܡܦܠܚܚ ܠܡܕ، ܡܨܚ ܠܐ ܡܦܠܚܚ ܐܝܡܢ ܕܦܪܩܐ ܝܠܗ ܣܘܥܪܢܐ ܒܢܘܢ، ܝܢ ܒܪܝܫ، ܝܢ ܒܠܡܕ. ܩܡ ܫܒܩܢܘܟ. ܩܡ ܫܒܩܢܘܟ. ܫܒܩ ܠܝ ܐܠܘܟ. ܫܒܩ ܠܝ، ܗܪ ܐܢܐ ܝܢ ܦܪܨܘܦܐ ܩܕܡܝܐ ܝܠܗ، ܐܘ ܕܝܠܗ ܗܡܙܘܡܐ، ܐܘ ܕܝܠܗ ܒܥܒܕܐ، ܥܒܘܕܐ. ܫܒܩ ܠܝ ܐܠܟ. ܦܪܨܘܦܐ ܚܫܘܫܐ ܝܠܗ ܢܩܒܬܢܝܐ ܬܪܝܢܐ. ܐܠܟ، ܫܒܩ ܠܝ ܐܠܟ. ܩܡ ܫܒܩܢܟ. ܫܒܩ ܠܝ ܐܠܗ. ܠܗܘ. ܩܡ ܫܒܩܢ ܠܗ، ܩܡ ܫܒܩܢܗ. ܫܒܩ ܠܝ ܐܠܗ. ܩܡ ܫܒܩܢܗ. ܫܒܩ ܠܝ ܐܠܘܟܘܢ. ܩܡ ܫܒܩܢܘܟܘܢ. ܫܒܩ ܠܝ ܐܠܝܗܝ. ܩܡ ܫܒܩܢ ܠܗܝ. ܩܡ ܫܒܩܢܝܗܝ، ܩܡ ܫܒܩܢܗܘܢ. ܐܝܡܢ ܦܪܨܘܦܐ ܩܕܡܝܐ ܚܕܢܝܐ ܢܩܒܬܢܝܐ ܥܒܘܕܐ ܝܠܗ. ܢܩܒܬܢܝܐ، ܠܐ ܕܟܪܢܝܐ، ܥܒܘܕܐ ܝܠܗ، ܘܐܢܝ ܦܪܨܘܦܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܟܠܗ ܚܫܘܫ. ܒܬ ܗܘܝܐ ܗܕܟܐ. ܫܒܩ ܠܝ، ܐܢܐ ܢܩܒܢ ܗܕܝ ܠܐܟܐ، ܐܘܪܙܢ ܗܘܐ، ܠܐܟܐ ܢܩܒܢ. ܫܒܩ ܠܝ ܐܠܘܟ، ܩܡ ܫܒܩܢܘܟ، ܠܐ ܩܡ ܫܒܩܢܘܟ، ܩܡ ܫܒܩܢܘܟ. ܫܒܩ ܠܝ ܐܠܟ، ܩܡ ܫܒܩܢܟ، ܩܡ ܫܒܩܢܟ. ܫܒܩ ܠܝ ܐܠܗ، ܩܡ ܫܒܩܢܗ. ܫܒܩ ܠܝ ܐܠܗ، ܩܡ ܫܒܩܢܗ. ܫܒܩ ܠܝ ܐܠܘܟܘܢ، ܩܡ ܫܒܩܢܘܟܘܢ. ܫܒܩ ܠܝ ܐܠܝܗܝ، ܩܡ ܫܒܩܢܝܗܝ ܝܢ ܩܡ ܫܒܩܢܘܢ. ܐܝܡܢ ܦܪܨܘܦܐ ܬܪܝܢܐ ܚܕܢܝܐ ܕܟܪܢܝܐ ܥܒܘܕܐ ܝܠܗ، ܥܒܘܕܐ ܝܠܗ ܦܪܨܘܦܐ ܬܪܝܢܐ ܚܕܢܝܐ ܕܟܪܢܝܐ، ܘܐܢܝ ܐܚܪ̈ܢܐ ܟܠ ܚܫܘܫܐ ܒܬ ܗܘܝ ܗܕܟܐ. ܝܥܢܝ ܦܪܨܘܦܐ ܕܬܪܝ ܝܠܗ ܗܕܝܐ ܗܡܙܘܡܐ ܐܡܪܐ، ܘܗܕܐ ܩܡ ܐܡܪܐ ܫܒܩ ܠܘܟ ܐܢܬ. ܫܒܩ ܠܘܟ ܐܠܝ. ܐܢܬ ܫܒܩ ܠܘܟ ܐܠܝ. ܐܢܬ ܕܗܘܬ ܒܫܒܩܐ ܝܘܬ، ܒܥܒܕܐ ܝܘܬ، ܥܒܘܕܐ ܝܘܬ ܕܐܗܐ ܣܘܥܪܢܐ. ܦܨܠܐ ܕܬܪܝ، ܩܡ ܫܒܩܬ ܠܝ. ܐܢܬ ܫܒܩ ܠܘܟ ܐܠܝ، ܩܡ ܫܒܩܬ ܠܝ. ܫܒܩ ܠܘܟ ܐܠܗ، ܩܡ ܫܒܩܬ ܠܗ. ܫܒܩ ܠܘܟ ܐܠܗ، ܩܡ ܫܒܩܬ ܠܗ. ܫܒܩ ܠܘܟ ܐܠܢ، ܩܡ ܫܒܩܬ ܠܢ. ܫܒܩ ܠܘܟ ܐܠܝܗܝ، ܩܡ ܫܒܩܬ ܠܗܝ، ܝܢ ܩܡ ܫܒܩܬ ܠܗܘܢ. ܠܐܟܐ ܡܦܠܚܚ ܠܗ ܠܡܕ ܒܣܒܒ ܬܘ ܝܠܗ ܦܪܩܐ ܒܬܘ، ܠܐ ܝܠܗ ܒܢܘܢ ܝܢ ܪܝܫ ܝܢ ܠܡܕ. ܐܢ ܦܪܨܘܦܐ ܬܪܝܢܐ ܚܕܢܝܐ ܢܩܒܬܢܝܐ ܥܒܘܕܐ ܝܠܗ، ܦܪܨܘܦܐ ܬܪܝܢܐ ܗܘܐ ܢܩܒܬܢܝܐ ܘܥܒܘܕܐ، ܘܐܢܝ ܐܚܪ̈ܢܐ ܟܠ ܚܫܘܫܐ ܒܬ ܗܘܝ ܗܕܟܐ. ܝܥܢܝ ܗܕܝܐ ܢܩܒܐ ܝܠܗ، ܘܐܬܝ ܠܗ ܒܥܒܕܐ ܣܘܥܪܢܐ. ܫܒܩ ܠܟܝ ܐܢܬ، ܫܒܩ ܠܟܝ ܐܠܝ، ܩܡ ܫܒܩܬ ܠܝ. ܫܒܩ ܠܟܝ ܐܠܗ، ܩܡ ܫܒܩܬ ܠܗ. ܫܒܩ ܠܟܝ ܐܠܗ، ܩܡ ܫܒܩܬ ܠܗ. ܫܒܩ ܠܟܝ ܐܠܢ، ܩܡ ܫܒܩܬ ܠܢ. ܫܒܩ ܠܟܝ ܐܠܝܗܝ، ܩܡ ܫܒܩܬ ܠܗܝ، ܝܢ ܩܡ ܫܒܩܬ ܠܗܘܢ. ܐܝܡܢ ܕܦܪܨܘܦܐ ܬܠܝܬܝܐ ܚܕܢܝܐ ܕܟܪܢܝܐ ܥܒܘܕܐ ܝܠܗ، ܬܠܝܬܝܐ، ܠܐ ܬܪܝܢܐ، ܠܐ ܩܕܡܝܐ، ܬܠܝܬܝܐ ܕܟܪܢܝܐ ܚܕܢܝܐ ܥܒܘܕܐ ܝܠܗ، ܥܒܘܕܐ، ܐܢ ܐܚܪ̈ܢܐ ܚܫܘܫܐ ܒܬ ܗܘܝ ܗܕܟܐ. ܦܨܠܐ ܩܕܡܝܐ، ܫܒܝܩ ܠܗ ܐܠܝ، ܫܒܝܩ ܠܗ ܐܘ، ܫܒܝܩ ܠܗ ܐܠܝ، ܫܒܝܩ ܠܗ ܐܠܝ، ܩܡ ܫܒܩ ܠܝ، ܩܡ ܫܒܩ ܠܝ. ܫܒܝܩ ܠܗ ܐܠܘܟ، ܩܡ ܫܒܩ ܠܘܟ. ܫܒܝܩ ܠܗ ܐܠܟܝ، ܩܡ ܫܒܩ ܠܟܝ. ܫܒܝܩ ܠܗ ܐܠܗ، ܩܡ ܫܒܩ ܠܗ، ܫܒܩ ܠܗ. ܫܒܝܩ ܠܗ ܐܠܗ، ܩܡ ܫܒܩ ܠܗ. ܫܒܝܩ ܠܗ ܐܠܢ، ܩܡ ܫܒܩ ܠܢ. ܫܒܝܩ ܠܗ ܐܠܘܟܘܢ، ܩܡ ܫܒܩ ܠܘܟܘܢ. ܫܒܝܩ ܠܗ ܐܠܝܗܝ، ܩܡ ܫܒܩ ܠܗܝ، ܝܢ ܩܡ ܫܒܩ ܠܗܘܢ. ܐܢܐ ܚܙܐ ܠܢ ܛܠܒܐ ܦܪܨܘܦܐ ܚܕܢܝܐ، ܩܕܡܝܐ، ܐܘ ܬܪܝܢܐ، ܐܘ ܬܠܝܬܝܐ، ܢܩܒܬܢܝܐ ܘܕܟܪܢܝܐ، ܐܝܡܢ ܕܗܘܝ ܐܢܝ ܥܒܘܕܐ ܘܦܪܨܘܦܐ ܐܚܪܢܐ ܗܘܝ ܚܫܘܫܐ ܩܐ ܣܘܥܪܢܐ. ܐܕܝܐ ܒܬ ܐܙܠܚ ܐܠ ܣܓܝܐܢܝܐ، ܒܬ ܫܩܠܚ ܦܪܨܘܦܐ ܬܠܝܬܝܐ ܚܕ ܡܚܠܝܬܐ، ܒܬ ܐܙܠܚ ܠܦܪܨܘܦܐ ܣܓܝܐܢܝܐ، ܒܬ ܫܩܠܚ ܦܪܨܘܦܐ ܩܕܡܝܐ ܣܓܝܐܢܝܐ ܕܟܪܢܝܐ ܘܢܩܒܬܢܝܐ ܬܪܘܝܗܝ ܡܣܒܒ ܚܕ ܠܐܟܐ ܚܕ ܒܚܕ ܝܢܐ، ܐܝܟ ܕܐܡܝܪܚ ܗܡܫܐ ܓܘ ܣܓܝܐܢܝܐ ܠܐ ܥܒܕܚ ܬܦܘܬ ܒܝܠ ܐܘܪܙܐ ܘܢܩܒܐ. ܓܘ ܚܠܦܫܡܗ̈ܐ ܙܐ. ܦܪܨܘܦܐ ܩܕܡܝܐ ܣܓܝܐܢܝܐ ܕܟܪܢܝܐ ܘܢܩܒܬܢܝܐ ܥܒܘܕܐ، ܐܢܝ ܐܚܪ̈ܢܐ ܟܠܗ ܚܫܘܫ. ܦܪܨܘܦܐ ܩܕܡܝܐ ܣܓܝܐܢܝܐ، ܠܐ ܕܝ ܚܙܐ ܠܢ ܚܕܢܝܐ. ܫܒܝܩ ܠܢ ܐܚܢܢ ܐܠܟܝ. ܩܡܬܐ ܡܚܠܝܬܐ. ܫܒܝܩ ܠܢ ܐܠܘܟ، ܩܡ ܫܒܩܚ ܠܘܟ. ܫܒܝܩ ܠܢ ܐܠܟܝ، ܩܡ ܫܒܩܚ ܠܟܝ. ܫܒܝܩ ܠܢ ܐܠܗ، ܩܡ ܫܒܩܚ ܠܗ. ܫܒܝܩ ܠܢ ܐܠܗ، ܩܡ ܫܒܩܚ ܠܗ. ܫܒܝܩ ܠܢ ܐܠܘܟܘܢ، ܩܡ ܫܒܩܚ ܠܘܟܘܢ. ܫܒܝܩ ܠܢ ܐܠܝܗܝ، ܩܡ ܫܒܩܚ ܠܗܝ، ܝܢ ܩܡ ܫܒܩܚ ܠܗܘܢ. ܦܪܨܘܦܐ ܬܪܝܢܐ ܣܓܝܐܢܝܐ ܕܟܪܢܝܐ ܢܩܒܬܢܝܐ ܥܒܘܕܐ، ܐܢܝ ܐܚܪ̈ܢܐ ܚܫܘܫ. ܐܚܬܘܢ ܝܥܢܝ. ܫܒܝܩ ܠܘܟܘܢ ܐܠܝ، ܩܡ ܫܒܩܝܬܘܢ ܠܝ. ܫܒܝܩ ܠܘܟܘܢ ܐܠܗ، ܩܡ ܫܒܩܝܬܘܢ ܠܗ. ܫܒܝܩ ܠܘܟܘܢ ܐܠܗ، ܩܡ ܫܒܩܝܬܘܢ ܠܗ. ܫܒܝܩ ܠܘܟܘܢ ܐܠܢ، ܩܡ ܫܒܩܝܬܘܢ ܠܢ. ܫܒܝܩ ܠܘܟܘܢ ܐܠܝܗܝ، ܩܡ ܫܒܩܝܬܘܢ ܠܗܝ، ܩܡ ܫܒܩܝܬܘܢ. ܐܝܡܢ ܦܪܨܘܦܐ ܬܠܝܬܝܐ ܣܓܝܐܢܝܐ ܝܠܗ ܬܠܝܬܝܐ، ܦܪܨܘܦܐ ܬܠܝܬܝܐ ܥܒܘܕܐ، ܐܢ ܐܚܪ̈ܢܐ ܚܫܘܫܐ. ܒܬ ܐܡܪܚ، ܫܒܝܩ ܠܗܘܢ ܐܢܝ، ܫܒܝܩ ܠܗܘܢ ܐܠܝ، ܩܡ ܫܒܩܝ ܠܝ، ܩܡ ܫܒܩܝ ܠܝ. ܫܒܝܩ ܠܗܘܢ ܐܠܘܟ، ܩܡ ܫܒܩܝ ܠܘܟ. ܫܒܝܩ ܠܗܘܢ ܐܠܟܝ، ܩܡ ܫܒܩܝ ܠܟܝ. ܫܒܝܩ ܠܗܘܢ ܐܠܗ، ܩܡ ܫܒܩܝ ܠܗ. ܫܒܝܩ ܠܗܘܢ ܐܠܗ، ܩܡ ܫܒܩܝ ܠܗ. ܫܒܝܩ ܠܗܘܢ ܐܠܘܟܘܢ، ܩܡ ܫܒܩܝ ܠܘܟܘܢ. ܫܒܝܩ ܠܗܘܢ ܐܠܝܗܝ، ܩܡ ܫܒܩܝ ܠܗܝ ܝܢ ܠܗܘܢ. ܚܙܝܐ ܝܬܘܢ ܐܠܝܗܝ ܠܐܟܐ ܟܬܝܒܐ ܠܝ ܒܗܐ ܝܘܕ، ܘܡܨܚ ܟܬܒܚ ܠܗ ܗܕܟܐ، ܘܡܨܚ ܟܬܒܚ ܠܗ ܠܐ ܗܐ ܝܘܕ، ܗܪ ܐܚܟܝ ܝܘܕ. ܐܘܟܝ، ܠܐܟܐ ܦܪܩܚ ܒܝܕ ܐܗܐ ܐܕܝܐ ܕܥܒܪ ܡܬܚܡܐ ܒܬܪܘܝܗܝ ܦܨܠܗ، ܓܘ ܟܠ ܦܪܨܘܦܐ، ܓܘ ܟܠ ܐܕܫ̈ܐ ܕܝܗ، ܝܥܢܝ ܐܢ ܟܪܝܗܐ، ܐܢ ܫܠܡܐ، ܐܢ ܬܠܝܬܝܐ، ܐܢ ܐܪܒܥܝܐ. ܒܬ ܫܒܩܢ ܚܪܬܐ، ܒܬ ܚܙܚ ܓܘ ܚܠܩܬܐ ܕܒܐܬܝܐ ܝܠܗ ܕܥܒܪ ܠܐ ܡܬܚܡܐ. ܐܘܐ ܝܗܘܐ ܕܥܒܪ ܡܬܚܡܐ. ܕܥܒܪ ܠܐ ܡܬܚܡܐ، الماضي غير المحدد، indefinite past. ܒܬ ܚܙܚ ܠܗ ܚܪܬܐ. ܐܕܝܐ ܦܘܫܘܢ ܒܫܝܢܐ.